ကားကအဝ်ႏဗွေႏခွန်နင်ႏ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ကက်အခြပ်အရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျုံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျုံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်အရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမိဉ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းရပ်ရာႏဒေႏသ သေႏခေါင်းသေႏချာႏနဝ်ꩻမှာ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွောန်ႏသꩻဆာႏဆာႏ နာႏခံႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကိုင် အခေအနီ အဝ်ႏနယ်မွဲ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလွိုက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ နင်ႏခမ်းရွန် အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻနဝ်ꩻသွူသြ။ အရီးသွတ်းအနီ နီသွဉ်းသီး မ့ၢ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်တရာဒေႏသကို ဆူရိုက်နွေအကျောင်ꩻခရာꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ႏလဒေႏသ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်တရာဒေႏသကိုနဝ်ꩻ အထျꩻဆူရိုက်အာ နွေ၊ ဖခေါ်၊ ခုံချာ၊ တပိုင်၊ မွက်ကျောက်ဖိုင်ႏထွူ နောင်တရာဒေႏသကိုအတွင်ယို ဆူရိုက်ယင်းနွေတလဲင်ႏတဲင် ကောပ်ဝလင်အာငါႏတွော့ꩻ ဗာႏကိုက်ပါနွေမွိုးဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ဝတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏ မော့လိုအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻရီဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ ထရီလစ်ꩻငတ်ꩻနီꩻအတွင်ယို ဝဖိုင်ႏလင်အာငါႏတွော့ꩻ နွေမွိုးဖိုင်ႏ ကိုက်ထိုလိုဒျာႏ။ နွေမွိုးနဝ်ꩻ အဖြိင်းထိုလိုတွော့ꩻ အီႏမုန်ချာနဝ်ꩻ အဝ်ႏငါႏသီးရဲခုင်ႏနုင်ꩻလွမ် ထရီလဗော့ꩻတွော့ꩻလၢင်းက အီႏရဲကမ်းဝလင်လူနွေမွိုးတာႏ ဖြန်းအာဖေႏဗာႏထီမာလာ နဝ်ꩻတွော့ꩻ စရိတ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုအာယင်း အရင်ꩻတဲ့ လိုအာထဲင်ယင်း ကွဲးတွော့ꩻ နွေမွိုးနဝ်ꩻ တဘိုန်ဒုမ်အလီ မီလခဲခန်းတဲ့ လိုအီလခဲတစံလွမ်။ ဖေႏနေကရဲကမ်းနင် ဝလင်လူနွေမွိုးနဝ်ꩻ တွမ်ႏစက်တွော့ꩻ ဖြန်းဖေႏဗာႏထီ သွင်သော့ဖေႏဗာႏအာထီမာအချောင်ပျီတဲင် တထီဒီစဲဖိုင်ႏတဲ့ သုင်ꩻဗာႏအာနေနေတွော့ꩻ အသုင်ꩻစရိတ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုအာမွေးစဲနဝ်ꩻသွူ။ မင်းထွူ နွေမွိုးအတာႏ ကလိုအပ်ဒါႏ ဟမ်သြဇာဖိုင်ႏ တသီမာသီသေ မာသီထေအီႏမွိုးဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အခန်ႏသမ်ႏကားလွန်ဒျာႏ တနီတယကီးတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာႏ နွေခန်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နယိုခါ နွေခန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလင်ꩻကဒျာႏတစုတဲင် ကဟူꩻလꩻလဲင်ꩻသားဖိုင်ႏ ယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဟူꩻထန်ႏထွူ ခမ်းအသွမ်ꩻ ကစာ့ꩻထန်ႏသားတဲ့အဝ်ႏ၊ ကအွဉ်ႏသော့ꩻကဒျာႏ ဟမ်ကိုသားဖိုင်ႏတဲ့အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခဲနွေမျိုးနဝ်ꩻ အခန်ႏတစွဲးအဝ်ႏ 2500၊ 2700 ရပ်၊ နွေမဲ့နျာႏနဝ်ꩻ တစွဲး 3700၊ 3800 ရပ်၊ နွေရမ်ဗာႏနဝ်ꩻ တစွဲး 3700 တွမ်ႏ ဒီႏရေင်ꩻတကောမ်ႏ ရပ်၊ နွေမာႏကတ်နဝ်ꩻ တစွဲး 3700 တွမ်ႏ 3800 ရပ်၊ နွေမဲ့သွမ်နဝ်ꩻ တစွဲး 3000 ရပ်၊ နွေဘင်္ဂလားနဝ်ꩻ တစွဲး 3400၊ 3500 ရပ်ကိုဖိုင်ႏလွမ်သွူ။ နွေခန်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီႏလင်ထဲင်ကဒျာႏတဲ့ ခရစ်စျာန်နွေသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏရမ်ႏကောင်းဒေါ့ꩻရောင်ꩻပါနဲနဝ်ꩻသွူ။ နောင်တရာဒေႏသကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဖရာဘွာ၊ တူခွဲ၊ ပော့အာင်၊ ထီရွေ၊ ထီရိုင်ႏ စတန်ဒုံကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကောပ်ဝလင်အာငါႏတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသားကဆူရိုက်ဒါႏ နွေမွိုးဖိုင်ႏ ကိုက်အာမွေးစဲနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း နောင်တရာဒေႏသနဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻဒျာႏ PNO ထိန်းချုပ်ဟမ်နယ်ႏကိုရိုကီးလဲ့ ဒေႏသခမ်းသားနွေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခံႏဗာႏသေသေ ဝင်ထူႏတခွန်လဲ့ တာဝန်အဝ်ႏလိုꩻတန်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထူႏတာဝန်ဖြေရှင်းဖေႏဖို့တဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နောင်တရာဒေႏသကိုနဝ်ꩻ နွေမတမွေးတဝ်း ဒေႏသခမ်းသားကဆူခါဒါႏ အင်ဖိုင်ႏ၊ ဖခေါ်ဖိုင်ႏ၊ တပိုင်ႏရာဖိုင်ႏ၊ မွက်ကျောက်ရာဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏခံႏဗာႏနေနေ ဝင်ထူႏတခွန်နဝ်ꩻသွူ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားကကျုံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ တခွန်ႏစွန်ꩻတန်ဖိုင်ႏအလောင်း ထူႏတာဝန်ဖေႏဖို့တဝ်းရိုကီးလဲ့ ထိင်းတွေဒျာႏ အကေပ်အခွဲ စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိတ်တာႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ စွုမ်ႏလာ အဝ်ႏကေပ်ပုံသေဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဲ ဖေဖော်ဝါရီလာ ပထမပတ်ခင်ႏကိုနဝ်ꩻ နောင်တရာဒေႏသကို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်လွေꩻထဲင်ယင်း စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိတ်တာႏရွန် တလမ်းသွမ်သင်နဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွန်ဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရိုင်ဒါႏ နောင်တရာဒေႏသအကျောင်ꩻခရာꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတ်တခွိုင်ႏယို ဆဲတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး၊ ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလါ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအကျောင်ꩻခရာꩻနေ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ထူႏချာႏယင်း တမုဲင်ꩻတန်ဟောင်း နင်ႏခမ်းရွန်။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဓနုနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ႏလဒေႏသ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသားတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသား သီလွေꩻဗာႏထာꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တချောင်ချောင်ထွာတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏ အဝ်ႏနန်းတရေဝ်လဝင် လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻအတာႏ အကျောင်ꩻခရာꩻသနေ။ ဝေနဝ်ꩻ အထွာနမွဲ့စတန် နင်ႏခမ်းရွန် ကောနာခမ်းသား ဖေႏကစဲင်နဝ်ꩻ ခရိုင်နယ်ꩻစံꩻမလ်မွိုင်။ နယို ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဲꩻစဲ့စွန် စဲ့ꩻမန်းသိမ်းထူႏထွူ ခမ်းထီအာဏာမလွိုန်ယို ဒေႏသကို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏ အစူဆလကထွာဒါႏ ပျူစောထီးတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏ၊ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖိုင်ႏတွမ်ႏ ဓနုအဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖိုင်ႏ အရိုင်တသဲသွဲငီဝင်နဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသကို အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖိုင်ႏတဲ့ တွမ်ႏခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသား ဖေႏကတဲခဝ်လတာႏ အိုင်ႏအဝ်ႏလွေꩻဗာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တချောင်ချောင် ဆွမ်ထူႏပေါ်တာဖိုင်ႏထွူ တွမ်ႏရွန် ထွန်လလွိုက်ချာနဝ်ꩻစာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻသွူ။ ယလဲင်လဲင် ဆွမ်ထူႏဒေႏသခမ်းသားထွူ တွဲနာဝင်တွော့ꩻ ကသီထိုသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ ဒေႏသကို ခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသားကယိင်းအာ ရပ်သားအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻလဲ့ ကယိင်းဆီသနေ။ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻလွန်ဆွမ်ဒျာႏမကောင်း လန်ဟဲဒျာႏပေါ်တာမကောင်း မင်းထွူ PDF စွိုꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻဒေႏသခမ်းသား ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏစဲ့ꩻမန်းတဲင် မာꩻသီဒျာႏဝါမကောင်း ထွူတကာႏတဝ်း တွမ်ႏစူꩻခြိုင်းတဢ အစွိုꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တသေထွာတဝ်း လန်ကွီꩻအံႏဒျာႏရွန်မကောင်း လိုမ်းဗဉ်ႏမူးနဝ်ꩻ တအဝ်ႏဒွုမ်တစဲးစံ ခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသားနွုန်အာခါ ရပ်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ သက်ꩻဖေႏကမွန်ꩻတာႏ အဝ်ႏတွိုက်ꩻတရန့်ဗာႏဒျာႏစွုမ်ႏနီꩻ။ ဒေႏသကို ခင်ႏလမ်းကဲန်အာအာနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ ပျူစောထီးတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏ ထူႏခါꩻလိုꩻဒျာႏခင်ႏလမ်းဖိုင်ႏထွူ ဓနုခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻကထွာဒါႏ DSNDA နဝ်ꩻတဲ့ ရပ်သားဖိုင်ႏ အိုင်ႏကင်ႏကင်ႏဒျာႏသော့ꩻဝင် စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻတာႏ အဝ်ႏဖေႏသတိဒေါ့ꩻခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မိဉ်ꩻလွောက်ꩻနာ အဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားငဝ်းတဲ့ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻသမ်ႏဆွမ်ထူႏလါ မီႏနာခမ်းယင်း စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻငဝ်းတဲ့ အဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားသမ်ႏဆွမ်ထူႏ မာꩻသီလါတဲင် အဝ်ႏအခါကို ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏမွေး အိုင်ႏအဝ်ႏလွေꩻသဲင်ꩻချာငါတာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဲ ဇန်နဝါရီလာ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻပတ်ခင်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ လဲကိုင်းဒုံကို ရပ်သားလစ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏ သေထွာတဝ်းအမိဉ်ꩻ ခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသားလန်ဆွမ်ထွူ ထုံꩻလနီပန်းရပ်နဝ်ꩻ မော့ခဲဗာႏအသီထွူနဝ်ꩻသွူ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ယိုခါနဝ်ꩻ အဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားကအဝ်ႏရာႏခင်ႏလမ်းဖဲ့ꩻဖိုင်ႏယို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ တွမ်ႏစူꩻခြိုင်းတန်ဖိုင်ႏတဢ အဝ်ႏခါသော့ꩻစူꩻခြိုင်းတန်ဖိုင်ႏထွူ ဒေႏသခမ်းသားကာꩻဖိုင်ႏတဲ့ ဝေသီးထူႏဝါအာမွေးစၢꩻနဝ်ꩻသွူ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဖေႏသတင်ꩻ ခုမ်ႏစူꩻခြိုင်းအစွိုꩻသားထဲကထွာဒါႏ လိုꩻမာꩻဒလန်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုင်အာငါႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အလွေꩻအသဲင်ꩻ စစရရာႏ အိုင်ႏအဝ်ႏဗာႏဒျာႏတွမ်ႏသတိနဝ်ꩻသွူ။ အကျောင်ꩻခရာꩻယို သꩻဝင်စားငါနော ခမ်းရွန်၊ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ထဲင်ယင်းအကျောင်ꩻခရာꩻအလင် အဝ်ႏနေကသနေ။ အကျိုင်ႏခရာနမုဲင်ဟွင် ခွန်ကျော်ခမ်း။ ရေငန်ဝေင်နယ်ကိုနဝ်ꩻ ပောရိုးသွူ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ ရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေတဲ တွမ်ႏရိုꩻမွဉ်ဒေသခမ်းရပ်သား ဝေဗွဉ်ဖိုင်ႏငါတဲ အွဉ်ႏကိုက်ဒုံ ဆွမ်ႏထူဗာႏလိုꩻစွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲက ဖေဖော်ဝါရီလ 1 နီꩻ ဗာႏတဵု 13 နီꩻကို ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်းရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေဖိုင်ႏတ ဝေဗွဉ်တဲပာ ရပ်သားအဖြာ 20 လွိုꩻ ခမ်းဗာႏက စဲ့ꩻမန်းဆွမ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းမီႏဆွမ်ႏထူထွူ ရပ်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏအဝွန်ရေသား အောဝ်တအောဝ်တဝ်း ရီစဲသေသွူထွူ မီႏအောဝ်နဝ်ꩻ ဆွမ်ႏထူတငါ မီႏအောဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏရွဉ် ထွဉ်လွဉ်လွိုက်ထူချာနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏကိတ်စယိုတဲင် ဒေသခမ်းတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ မီႏရဲဉ်လွဉ်သွူစဲ့ꩻရေနဝ်ꩻ ဒုံကို ထီတမမိုင်တဲဆွမ်ႏထူလိုꩻ မီႏထွူ ဓာတ်ကြွင်းဥပဒေပုဒ်မ အမျိုးမျိုးတ ကွိုက်ꩻအံႏနုင်ႏရွဉ် တွိုက်ꩻပွဲတထွာတဝ်းတဲ အရဲဉ်လွဉ်မိုမိုစဲ့ꩻရေဒျာႏ။ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ မီႏရဲဉ်လွဉ်သွူစဲ့ꩻရေနဝ်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏ တဆင်ဆင်ခမ်းဗာႏဝေသီးဆွမ်ႏနဝ်ꩻမး ဒေသခမ်းရပ်သားလိုꩻခိုင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အိုင်ႏဗွဉ်ႏဒုံဒုံကိုတဲင် ဖဲလဲအိုင်ႏနုဗာႏစွဉ်တခြာကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ရေငန်ဝေင်နယ်နဝ်ꩻ တဲက စဲ့ꩻမန်းသိမ်ထူခမ်းထီအာဏာခင်ကာ တွိုက်ꩻပွဲတဆင်ဆင်ထွာသော့တဲင် အုပ်ချုပ်ရေသားဖိုင်ႏတွမ်ႏ ပျူစောထီးအစွိုꩻသားဖိုင်ႏတဲ တဆင်ဆင်ခမ်းဗာႏ ဝင်တွိုက်ꩻခါမါသီနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီးကသ့ထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါ ရေငန်ဝေင်နယ်အခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ႏယို ဆာတနီမုဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလါ တွိုႏထုဲင်ခမ်း ခြဲပလောင်ထမာႏမန်းခမ်းသား အခေနေတွမ်ႏ အကျိုင်ႏခရာဖိုင်ႏနေ။ တွိုႏထုဲင်ခမ်းကို ခြဲပလောင်ထမာႏမန်းခမ်းသားဖိုင်ႏ အတွင်ႏယို အခေနေ အောဝ်ႏနဲမုဲဟွင် ခွန်ကျော်ခမ်း ထုင်ခြဲနေ စမုင်။ မန်းခမ်းတွမ်ႏ ထုဲင်ခမ်းကူလောင်ကအဝ်ႏဒါ မဲဆောက်ဝေင်ကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻအိုင်ႏလွို့ꩻထွူ အိုင်ႏအောဝ်ႏခွင်ဖိုင်ႏတဲင် မန်းခမ်းသားတဲပာ ခမ်းလင်သား အဖြာ 40 လွိုꩻ ခမ်းဗာႏ ရဲထုဲင်စွိုꩻဆွမ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ဝေနဝ်ꩻ အထွာနမုဲ စတန် ခွန်ကျော်ခမ်း ကောနခမ်းသားဖေႏကစဲင်နဝ်ꩻ ခြဲနေစမ်ႏအလဲမုင်။ နယို ထုဲင်ခမ်း မဲဆောက်ဝေင် ထာဆိုင်လွတ်ရပ်ကွက် ဟမ်းနယ်တကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားတဲပာ ခမ်းလင်သားဖိုင်ႏ အိုင်ႏအောဝ်ႏတရာဝင်တဝ်းတာႏ ဟိုင်ႏနဲနဝ်ꩻတဲင် ရဲထုဲင်စွိုꩻနဝ်ꩻ သတင်ꩻအလ ဖေဖော်ဝါရီလ 14 နီꩻ မွေးရဝ်ႏကို သီးပဲနာရီကို နွေစဲးသီးတဆွမ်ႏလခမ်းဒျာႏ အိုင်ႏအောဝ်ႏလွို့ အိုင်ႏသော့ခွင် ခမ်းလင်သား 27 ဖြာနဝ်ꩻသွူ။ အနီꩻနဝ်ꩻလိုမ် မဲဆောက်ဝေင် ထီႏခြုံတောင်းယဉ်ထဲကအဝ်ႏဒါ သီးဖဲတုကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားတဖြာ အိုင်ႏအောဝ်ႏလွို့လဲန် 62 နီꩻတဲင် ခမ်းဗာႏပာ ဝင်ဆွမ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ဖေဖော်ဝါရီလ 16 နီꩻခင်ကိုနဝ်ꩻတဲ မန်းခမ်းသားတဲပာ ခမ်းလင်သားသူဖြာနဝ်ꩻ အိုင်ႏအောဝ်ႏတရာဝင်တဝ်း ထုဲင်ခမ်းကိုတ ခမ်းဗာႏယင်း ဝင်ဆွမ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ခမ်း ဖိချစ်ခြဲင်ကိုနဝ်ꩻတဲ အထောက်အထားတပါတဝ်း မန်းခမ်းသား 25 ဖြာနဝ်ꩻ နွေလွဉ်တခွန်တာတ ဖေဖော်ဝါရီလ 17 နီꩻခင်ကို ခမ်းဗာႏယင်း ရဲထုဲင်စွိုꩻဆွမ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ဝေသီးစွိုꩻနဝ်ꩻ နွေလွဉ်ထုဲင်ခမ်းကိုတာႏ ပွဲစားခတဖြာဖေႏဗာႏ ဘတ်သရေငါသွဲထွူ ကဒင်လွဉ်ဒါ မန်းခမ်းသားကာနဝ်ꩻ သင်ဝါမုင်လွဉ်ငါကာတ ရဲထုဲင်စွိုꩻနဝ်ꩻ ရဲဆွမ်ႏ စဲးသီးဆွမ်ႏတဲင် ခမ်းဗာႏခမ်းဒျာႏ ဝင်ဆွမ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ကဝါဖေႏဒါကာ မန်းခမ်းသားနီဖြာတွမ်ႏ ထုဲင်ခမ်းသားတဖြာယို တွမ်ႏကူကာလိုအမူတ ရဲထုဲင်ဆွမ်ႏလခါလဲန်ထွူ ခြဲပလောင်ထမာႏ မန်းခမ်းသား 25 ဖြာနဝ်ꩻတဲ တွမ်ႏနွေလွဉ်တရာဝင်တဝ်း ထုဲင်ခမ်းကိုအမူတ ခမ်းဗာႏလဲန် ဝင်ထိန်သိမ်ခါ ဝချိရဗာရမီ ရဲစခန်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ရဲထုဲင်ဖိုင်ႏကဆွမ်ႏလဒါ ကနွေလွဉ်တရာဝင်တဝ်း ခမ်းလင်သားဖိုင်ႏကာကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ဥပဒေအလ ဘိုင်ႏအမူ အီတူရေ ခိုမ်းမါဖေႏအကျိုင်ႏ သီးထွာဗာႏသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး ပရိုန့နဝ်ꩻ ကခမ်းဗာႏဝင်ဆွမ်ႏလ မန်းခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အောဝ်ဟုဉ် ရဲထုဲင်ပသဆဲင်ႏချာ စဲ့ꩻမန်းစူကိုတ နဝ်ꩻတဗာႏက အခေနေ အောဝ်န့မုဲ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ကခမ်းဗာႏ ရဲထုဲင်ဆွမ်ႏလသားနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားမတမွေးတဝ်း ခမ်းလင်သားကာကအဝ်ႏ ထုဲင်လဝကဥပဒေအလ မီႏခမ်းထူထွူလဲန် ပဲတမ်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထုဲင်ဖဲပသဆဲင်ႏချာလိုဒျာႏ ဆဲင်ႏရာႏခမ်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကွယ်တ မန်းခမ်းနဝ်ꩻ အောဝ်သော့ဒျာႏ စဲ့ꩻမန်းစူကိုတဲင် ပောရိုးသွူ ထုဲင်ဖဲပသဆဲင်ႏချာလဲန် မန်းခမ်းဖဲနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ ဟဲဆွမ်ႏထွူ သက်အရွယ်ကမဲန်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဝေသီးဟဲနွို့နုင်ႏစွဉ် စဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းဗာႏ စဲ့ꩻမန်းဟဲနွို့နုင်ႏစဲ့ꩻသားနဝ်ꩻ ကဲနအာထွာဒျာႏ သက်ရွယ်မဲန် လိုꩻခိုင်ꩻဖိုင်ႏထွူ နဝ်ꩻအကို ပအိုဝ်ႏပေဖိုင်ႏတဲ ပါသော့အာတန်နေသွူ။ မွေး ပေါခမ်းဗာႏလဲန် စဲ့ꩻမန်းဟဲနွို့နုင်ႏစဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻ အီလွတ်ထန်ႏဗာႏချာ တယိုဒုံ ခမ်းဗာႏသွူစွဉ် ဝင်ပသ စဲ့ꩻသွန်တန်ꩻကျောင်ꩻကို အောဝ်နဝ်ꩻ မီႏထွူ ထင်ႏငါဗာႏသွူစွဉ် စဲ့ꩻတလင်ꩻကိုသနေ။ နဝ်ꩻမး ကတွိုႏဒါထုဲင်ခမ်းကို ပအိုဝ်ႏပေဖိုင်ႏ ဖေႏကခမ်းဗာႏမွဉ် ဝင်ဆွမ်ႏနဝ်ꩻ လိုအိုင်ႏအောဝ်ႏသတိငါ ဝင်စွမ်ႏတရာသွူ။ အိုင်ႏအောဝ်ႏခွင် အထောက်အထားဖိုင်ႏ မီႏအဲဉ်သဝ်းလဲ့ လိုမာꩻခါလဝင်ဖိုင်ႏထွူ သက်တမ်းမီႏလွို့လဲန်တဲ အခိန်ႏထွတ်ထွတ် လိုတိုꩻခါငါသက်တမ်းဖိုင်ႏသွူ။ မီႏထွူ နီနဝ်ꩻ လွဉ်အိုင်ႏဝင်ခမ်း လွဉ်မာꩻထမာႏ လွဉ်လွို့အံႏနမ်းပငါပရာတဲင် ဝင်ခမ်းအစိုးရ ကအွဉ်ႏထွူခါဒါ စည်းကမ်းဖိုင်ႏတဲ လိုအွဉ်ႏသွုံး လိုလိုက်နာငါဝင်သွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသ့ထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါ တွိုႏထုဲင်ခမ်း ခြဲပလောင်ထမာႏ မန်းခမ်းသား အခေနေနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ႏယို ဆာတနီမုဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလါ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ်ကို အကျိုင်ႏခရာဖိုင်ႏနေ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ်ကို အတွင်ႏယို ထူꩻချာမုဲတမဲဖိုင်ႏ အောဝ်ႏဟွင် ခမ်းရွဉ် ထုင်ခြဲနေ စမုင်။ နယို နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်း သတင်ꩻထောက် ကလတ်ရီရီဝင် ဝေင်တောင်ႏကီꩻကို သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖူꩻဝေးမွိုးဖာ အမျာသီးတာႏ သေထွို့သေသင်ငါသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏ ဆွမ်ႏထူအာငါ ကာꩻဆိုင်ကယ် ဝိတ်တောက်ဖိုင်ႏတဲ အတွင်ႏယို ဒေသခမ်းသား သွုံးအာလါ ကာꩻလဲင်ဖိုင်ႏ အကျိုင်ႏခရာသနေ။ ဝေနဝ်ꩻ အထွာနမုဲ စတန် နင်ႏခမ်းရွဉ် ကောနခမ်းသား ဖေႏကစဲင်နဝ်ꩻ ခြဲနေစမ်ႏအလဲမုင်။ ဝေင်တောင်ႏကီꩻနဝ်ꩻ ယိုတလာ အတွင်ႏ ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖိုင်ႏ ဆွမ်ႏထူအာငါ ကာꩻဆိုင်ကယ် ဝိတ်တောက်ဖိုင်ႏတဲင် ယိုခါ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻဆဲင်ႏချဲင်ငါတာႏ သွုံးအာလါ ကာꩻလဲင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သွုံးအာ ကာꩻလဲင် ရိုကီလဲ့ ယဟန်သားနဝ်ꩻ တသေထွာလတဝ်း ကာꩻလဲင်ထန်ႏ အခိန်ႏဖိုင်ႏတဲ ကမိုအယပ်ꩻအခဲသားတဲ အောဝ်နဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏကိတ်စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏ ဒေသခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ ကဆွမ်ႏအာ ကာꩻဆိုင်ကယ် ဝိတ်တောက်ဖိုင်ႏတဲ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝေင်ကို လိုꩻဖိုင်ႏ သွုံးအာလါလဲန် ကားလဲင်ꩻ ကလွေꩻဆဲင်ꩻ ရုံးသားဖုံႏ ကျောင်ꩻသားပေႏဖုံႏတဲ့ ထုံအာနေနေ ကား သဲင်ကယ် ဝိတ်တောက်ဖုံႏနဝ်ꩻ မော်တော်ပီကယ်ဖုံႏ ပိုချောမ်ငါတဲ့ လွေꩻဆဲင်ꩻ ခဲင်းငါတာႏ အကိုပါ လိုင်း ကားလဲင်ꩻ စနေ ဝေင်ꩻ ကိုꩻ ကဝါးဒါႏ ကားလဲင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ မွူးရာ ခိုတဲ့ စ 6 နာႏရီႏ အဝ်ႏမော့ ချရီကက်ခြဲ ဝါးထန်ႏစ ထိုပတဲ့ ကျွန် မွူးဟာလင်း 5 နာႏရီႏ ခိန်ႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကားလဲင်ꩻ တခြိုက်နဝ်ꩻ အချေသွတ်ꩻ 7 မိနစ် တလဲင်ႏ၊ 15 မိနစ် တလဲင်ႏ ဝါးထန်ႏဖေႏ သေသေ ရိုကီ လဲ့ ယလဲင်ႏလဲင်ႏနဝ်ꩻ အောင်ႏပေါႏ တဖူလွေꩻသား ခိန်ႏယထိုဖုံႏ ဝါးလို ထို အခိန်ႏဖုံႏတဲ့ တလဲင်ႏတွမ်ႏတလဲင်ႏ အခိန်ႏတပွုံ ကလိုတဝင်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကို ကရီးနဝ်ꩻ လွေꩻဆဲင်ꩻအီတွမ်ႏ သဲင်ကယ် ကယ်ရီသားဖုံႏ အဝ်ႏအာလျား ရိုကီလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ကယ်ရီခတဲ့ ထုံတလဲင်ႏ ဖေႏဗာႏလဲင်ႏ အချေသွတ်ꩻ ငတ်ရေင်နဝ်ꩻမ အချင်းတပလေတဝ်းသားဖုံႏ အာလွဉ်နေနေနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကို ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻဆဲင်ꩻ ခဲင်းငါတာႏ မတ မွေးတဝ်း ပသာလိုပေႏကျောင်ꩻ ရပ်ဆုံးခြာ ယင်း လိုပေႏကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ သွုံꩻအာလျား ကားဖုံႏနဝ်ꩻမ အကျေမန်းတပ်ကျိုဖုံႏ ထုံချောမ်ကျပ် ကားဝိတ်တောက် နဲယိုနဝ်ꩻ မော့လဝင်ꩻ အယပ်ꩻအခဲနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻကိုနဝ်ꩻ ဟံႏနေင်ႏမ တမွေးတဝ်း နေင်ႏဟာခိန်ႏတဲ့ အကျေမန်းကျိုဖုံႏ အွဉ်ႏထေါနေ့ အခိန်ႏ ချောမ်ထူး ကား သဲင်ကယ် ဝိတ်တောက်ဖုံႏတဲ့ ကခမ်းဗာႏဝင်ꩻ ချောမ်ထူးလ ကား သဲင်ကယ်သားတဲ့ အဝ်ႏအာတန် သွူ။ မွေး အကျောင်ꩻခရာႏယိုဖုံႏနဝ်ꩻ သာဝင်ꩻကျာႏငါ အနောခမ်းရွဉ် ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကို ထဲင်းယင်း အကျောင်ꩻခရာႏ အလင် အဝ်ႏနီက စနေ။ အ ကျောင်ꩻခရာႏနဲ့ မဲ့ဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း နဲယို တောင်ႏကီꩻဖဲ့ꩻ ကထန်ႏဒါႏ တခြိုရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ယိုတပတ် တတွင်း အခန်လင်း တမွိုးငါထာတဲ့ ချူလိုက်တခြိုသား မော့ဗာႏ အယပ်ꩻအခဲနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးပတ်ခိန်ႏနဝ်ꩻ တခြိုရာႏ အယာခိန်ႏ တကျွဲ ကျာႏလပဲင်ႏ နီသောင်းလုံးလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ တကျွဲ ကျာႏလဘော် တသောင်း ရပ်လုံးနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသကို တခြိုရာႏ ထန်ႏအာခိန်ႏ တဖဲ့ꩻ ကျာႏလွေꩻ ဒေႏသလင်းကိုတဲ့ တောတခြိုခဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏအာငါ အခန်ဖုံႏ တဖဲ့ꩻတဲ့ တခြိုရာႏ အခန်လင်းဗာႏ နဲယိုလျားတဲ့ ဒေႏသ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့နဲနဝ်ꩻသွူ။ ပွိုင်ဝိုတွမ်ႏ ကေကျာႏယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ရီဗာႏ ချူလိုက်တခြိုသား တဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုနဲယို စ နေ။ ကရီး တခြိုရာႏ ကထန်ႏချေခိန်ႏနဝ်ꩻ တကျွဲ လပဲင်ႏ နီသောင်း၊ ယိုခါ တခြိုရာႏ ထုံထန်ႏအာခိန်ႏ အခန်ဆမ်လင်း တမွိုးထာတဲ့ တကျွဲ ကျာႏလကို တသောင်းနဝ်ꩻ အရင်းငါတဲ့ တလခြာတဝ်း။ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ကချူလိုက်ဒါႏ ထာဒီထာရာႏဖုံႏ အခန်လင်း တမွိုးထာ ရိုကီလဲ့ ဟံႏအောကျာႏဖုံႏ တသီႏချက် အီစေ့ဖုံႏ ထာꩻမာꩻသား မွူးနီꩻခဖုံႏနဝ်ꩻ အခန်ဆမ်ထင်း ကတဲလျားနဝ်ꩻမ သွုံခြံသားအတာႏ တွိုပ်အံႏထာꩻ အီလဗာႏ အမြတ်နဝ်ꩻ တယိုꩻတဝ်းသွူ။ တခြိုရာႏနဝ်ꩻ ဆမ်ဆေင် ယိုꩻကိုက် ယိုꩻငါနဝ်ꩻမ အခန်တလဟောဝ်တဝ်းခိန်ႏ နဲယိုခါနဝ်ꩻ အီအံႏလွုံခါဗာႏ တဲ့ တယိုꩻတဝ်းတဲ့ ယဟံႏသား ကခမ်းကိုက်ဗာႏ တခြိုရာႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွံ နီသွဉ်းသီး ကသေထွား ကဒေါ့ခြဲဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနဲ့ အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထိုက တခြုန်ယို ခြားတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ဆွိုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ခြားတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ဆွိုပ်ထဲင်းယင်းမဲ့ အီဒန်ႏနဲပါလဲ့ ဝေင်ꩻနဲလင်း အခရာႏဖုံႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း ထီအရေတာႏ ဖဲ့ꩻကထီးနား အမဲင်းပါလာယာ ကသေဗာႏ နီဖေါထမ်းမဲ့လျား ခမ်းသားနဝ်ꩻလသွူ။ ကွန်နာခမ်း ဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီးက ကအဝ်ႏဟိန်ဟောဝ် ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူ။ နီဗွေႏသီး အမောအကျောင်ꩻ ဖုံႏယို မဲ့မဲ့ ဖန်းဖရေဒါႏနဝ်ꩻ ရွမ်ဝေင်ရီဒါႏ နန်ခရာ တလိုတဝ်းတဲ့ ပသာလဝ်း နေလိက်တဲ့ လာနောင်လျားနဝ်ꩻသွူ။ ခြားတနီꩻမဲ့ ရွမ်ဝေင် မွေး အဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒန်ႏနဲ ထဲင်းယင်း ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမော အခွဲအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။